Awˬ bon jaˇ leh, G'uiˬsha ve bon chiˇ mvuh sheˍ yaˇ-oˬ. Awˬ lawn k'oˆ ve, daꞈ kehˬ suh bon ve chi nyiˇ ha, kawˆ g'a miˬ leh, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ ha leh teˇ geh henˇ yuˬ tuˬ, teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ daꞈ tuˬ, kawˆ g'a sheˍ pa taw, G'uiˬsha ve bon haꞈ maˇ maˇ chiˇ mvuh sheˍ yaˇ-oˬ leh, G'uiˬsha yawˇ a nyi hehnˇ haꞈ a shaꞈ teꞈ cawˬ leh, G'uiˬsha yawˇ ve bon yehˬ cawˇ yehˬ lo k'ai leh, yawˇ ve tawˇ hkawˇ haꞈ na yuˬ tuˬ, yawˇ ve kanˉ te tuˬ, a nyi Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ g'uˇ suhˍ hpawˇ lo hkawˇ hk'e te a shaꞈ g'a te cawˇ sheˍ awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ haꞈ, a nyi Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo maˍ laˬ sheˍ yaˇ teˇ geh na yuˬ leh henˇ yuˬ k'ai sheˍ yaˇ-oˬ leh, ngaˬ teˇ g'aˇ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ haꞈ cuˇ leh, a viˉ na Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ haꞈ awˬ g'aˇ maˇ piˇ sheˍ ve yaˇ ceh mvuh g'a sheˍ yaˇ-oˬ. Hk'e pa taw, yaˇ nyi awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo kaꞈ daꞈ sheˍ ve awˬ yanˇ haꞈ daꞈ jaˇ sheˍ kawˆ g'a sheˍ pa taw, G'uiˬsha ve awˬ bon haꞈ chiˇ mvuh sheˍ yaˇ-oˬ leh, hk'e te nyi a viˉ na teˇ hpaˍ laˇ laꞈ sheˍ teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw lo yaˇ nyi ve awˬ bon haꞈ leh chiˇ mvuh sheˍ yaˇ-oˬ. Yaꞈ chi awˬ chawˇ teˇ g'aˇ saˍ laꞈ ca k'aw yawˇ g'aw kaˇ laꞈ sheˍ, oˇ ve haꞈ teˇ geh dawˇ mawˬ tuˬ yaˇ-oˬ leh, chi g'a maˇ dawˇ mawˬ sheˍ teˇ yanˇ htaˇ, Liꞈ hpu chi ve teˇ tawn haꞈ hkawˇ hk'e te ve haꞈ k'oˆ gaˇ sheˍ ve naˍ leh, yawˇ ve Liꞈ hpu bon laꞈ sheˍ awˬ shehˍ hpaˇ lehˬ, a shu le k'oˆ sheˍ teˇ geh dawˇ mawˬ gaˇ sheˍ yaˇ-oˬ leh, awˬ yanˇ maˇ lawˬ lawˬ hk'e le hkawehˇ taw g'a le hk'e taw leh, teˇ geh teˇ chi teˇ shaˉ naˍ chi awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ yuˬ daꞈ gaˇ sheˍ yaˇ-oˬ leh, Liꞈ hpu chi teˇ ma awˬ hk'aw lo bon laꞈ sheˍ g'awˬ, tcuh yaˇ Pawˇluꞈ yawˇ Teˇsaˍlawˇniˆ Hkriꞈ yaˇ haꞈ bawˆ leh piˇ chehˇ sheˍ yaˇ-oˬ leh, awˬ lawn k'oˆ ve, yawˇ bawˆ sheˍ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo leh, Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ yonˍ hk'aˇ, a shaꞈ teꞈ hk'aˇ awˬ hk'aw lo, miˬguiˬ awˬ hk'aw lo leh, miˬguiˬ jawˇmawˇ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, yawˇ hehnˇ ve bon awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, kanˉ te chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo leh, Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo yonˍ shiˍ chi teˇ maˇ haꞈ, i hehnˇ paˍ k'ai chehˇ yaˇ g'a mawˬ sheˍ yaˇ-oˬ leh, awˬ lawn k'oˆ ve, miˬguiˬ jawˇmawˇ teˇ hpaˍ le a leh, bon awˬ moˍ teˇ hpaˍ le a, i hehnˇ chi ve haꞈ kuˉ leh leh, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ haꞈ lo hk'aˬ leh paˍ k'ai chehˇ yaˇ g'a mawˬ sheˍ yaˇ-oˬ leh, Gaˍlaˍtiˆ chi ve yawˇ lehˬ, i hehnˇ teˇ hpaˍ bon awˬ moˍ hk'aw lo suh sha sheˍ yaˇ leh, hk'e pa taw Pawˇluꞈ yawˇ i hehnˇ haꞈ bawˆ leh, i hehnˇ haꞈ awˬ g'aˇ piˇ ve sheˍ teˇ ceuˬ te chehˇ yaˇ-oˬ leh, bawˆ sheˍ ve yawˇ bawˆ ve chehˇ yaˇ. Hk'e te bawˆ sheˍ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, yawˇ Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ awˬ hk'aw lo chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo Baˍnaˍbaˆ geh leh, i hehnˇ teˇ geh G'uiˬsha ve bon kanˉ te chehˇ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo bawˆ sheˍ yaˇ-oˬ leh, AD 48 hk'awꞈ tehꞈ 49 hk'awꞈ awˬ kaˍ hawˬ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw bawˆ sheˍ yaˇ-oˬ leh, hk'e te ve yaꞈ chi ve Liꞈ hpu awˬ tawn awˬ hk'aw lo teˇ geh dawˇ mawˬ gaˇ sheˍ ngaˬ kaˇ laˇ ve hkawꞈ ca mawˬ sheˍ teˇ yanˇ htaˇ leh, i hehnˇ chi hk'e te kuˉ laꞈ sheˍ g'a mawˬ sheˍ yaˇ leh, i hehnˇ kuˉ sheˍ awˬ ha hpu awˬ hk'aw lo chehˇ ve leh, hkawˇ hk'e te leh iˍ laˇ mvuh laˇ g'a tuˬ le k'oˆ sheˍ leh, awˬ shiˍ awˬ nu nawˬ shiˍ teˇ yanˇ htaˇ leh awˬ ha hpu awˬ hk'aw lo leh, awˬ shiˍ awˬ nu hkawˇ hk'e te ve haꞈ shiˍ g'a tuˬ le k'oˆ sheˍ, teˇ geh dawˇ mawˬ gaˇ sheˍ yaˇ-oˬ leh, kaˇ laˇ ve How to Grow the Fruit of the Spirit k'oˆ leh, chi ve Gaˍlaˍtiˆ liꞈ 5 maˬ, 22 maˬ leh 23 leh awˬ hk'aw lo chi hk'e kuˉ laꞈ sheˍ g'a mawˬ sheˍ yaˇ-oˬ leh, awˬ ha hpu awˬ hk'aw lo hkawˇ hk'e te leh iˍ laˇ mvuh laˇ g'a tuˬ leh, co ha hpawˇ awˬ hk'aw lo hkawˇ te leh iˍ laˇ mvuh laˇ g'a tuˬ, cawˬ yaˇ hpawˇ lo yawˇ awˬ g'aˇ piˇ chehˇ sheˍ yaˇ-oˬ leh, chi ve nawˬ shiˍ teˇ yanˇ htaˇ awˬ lawn maˇ hk'e te tehꞈ yaꞈ kuˉ laꞈ sheˍ g'a mawˬ sheˍ yaˇ-oˬ leh, hk'e te ve nyiˇ ceuˬ teˇ ceuˬ awˬ hk'aw lo, a nyi Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ ve hkawˇ hk'e te leh Hkriꞈ yaˇ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ha hk'a shuˍ a awˬ miˇ awˬ miˇ lehˬ, teˇ pa g'a tuˬ a shaꞈ, a nyi hehnˇ Hkriꞈ yaˇ awˬ hk'aw lo hkawˇ hkeh ve a shaꞈ teˇ shehˇ shiˍ haꞈ shiˍ g'a tuˬ awˬ pon haꞈ yawˇ yuˬ tehˉ laꞈ shiˍ teˇ ceuˬ hpehꞈ shiˍ yaˇ-oˬ leh, awˇ shiˍ nawˇ shiˍ kawˇ shiˍ chi ve saˍ laꞈ teˇ pa teˇ g'aˇ g'aˇ lehˬ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ haꞈ g'a piˇ leh, kuˇ chehˇ shiˍ haꞈ g'a mawˬ shiˍ yaˇ-oˬ leh, hk'e te ve, yaꞈ chi kuˇ chehˇ shiˍ chi ve haꞈ teˇ geh teˇ taw piˇ teˇ taw dawˇ nawˬ ve, dawˇ nawˬ k'ai ve lehˬ, hkawˇ hkeh kuˇ chehˇ naˍ cawˬ kiˇ. Gaˍlaˍtiˆ liꞈ 5 maˬ 22 maˬ leh 23 leh awˬ hk'aw lo, haꞈ pehnˇ shiˍ k'oˆ sheˍ leh, haꞈ pehnˇ shiˍ k'oˆ ve chi teˇ maˬ haꞈ dawˇ nawˬ ve k'o, awˬ lawn piˇ teˇ pawˆ leh, haꞈ pehnˇ shiˍ chi ve hkawˇ hkeh ve a k'oˆ sheˍ, haꞈ pehnˇ shiˍ a maˇ na teˇ hpaˍ-oˬ, a nyi ca dawˇ nawˬ shiˍ. Haꞈ pehnˇ shiˍ chi teˇ maˬ lehˬ, awˉ lawn jaˇ shiˍ teˇ maˬ hpehꞈ shiˍ yaˇ mehˍ leh, awˉ lawn oˇ ve haꞈ pehnˇ shiˍ chi ve awˬ hk'aw lo awˬ lawn piˇ tehꞈ leh, G'uiˬsha yawˇ haꞈ g'oˇ shiˍ liˇ teˇ maˬ liꞈ hpu awˬ hk'aw lo kuˇ laꞈ sheh g'a mawˬ shiˍ yaˇ-oˬ leh, Maꞈhtehˍ liꞈ 22 maˬ 37 maˬ shehˆ chi nyiˇ maˬ awˬ hk'aw lo, nawˬ ve awˬ to nyi ma co ha hk'a piˇ, awˬ g'aˇ awˬ shaˍ hk'a piˇ, G'uiˬsha haꞈ haꞈ ceˇ hkeh leh, hkeh kuˇ laꞈ sheh g'a mawˬ shiˍ yaˇ. Hk'e te nawˬ tuˬ haꞈ shiˍ kaꞈ shaˍ, awˬ chawˇ awˬ paˆ haꞈ liˇ haꞈ k'oˆ leh hk'e te kuˇ shiˍ yaˇ-oˬ leh, hk'e te ve haꞈ pehnˇ shiˍ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ liˇ k'oˆ laˇ piˇ shiˍ yaˇ awˬ hk'aw lo ca dawˇ ve teˇ yanˇ htaˇ lehˬ, ngaˬ nyi a pa chaw yaˇ te lo ngaˬ ve nyi hehnˇ haꞈ pehnˇ haꞈ shiˍ chi teˇ maˬ g'a mawˬ yaˇ htaˇ awˬ na liˇ G'uiˬsha geh liˇ bon hkawˇ liˇ a sha maˇ te leh, chaw yaˇ te-oˬ, hk'e te yawˇ hehnˇ teˇ hehnˇ kaꞈ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo ca nawˬ shiˍ yaˇ htaˇ, nyi hehnˇ haꞈ shiˍ haꞈ mawˬ shiˍ yaˇ ngaˬ ceh k'oˆ maˬ gaˇ shiˍ yaˇ-oˬ leh, nyi hehnˇ yaˇ paˍ yaˇ miˇ awˬ pon leh, g'a caˇ g'a taw tuˬ yaˇ paˍ teˇ hpaˍ shiˍ nawˬ chi ve haꞈ dawˇ nawˬ shiˍ yaˇ htaˇ leh, yaˇ paˍ yaˇ miˇ g'a caˇ g'a taw tuˬ awˬ pon, hkawˇ hkeh te leh ngaˬ yaˇ chi hkeh te leh, caˇ tuˬ taw tuˬ, teˇ nyi pon teˇ nyi liˇ caˇ tuˬ taw tuˬ leh, nyi hehnˇ g'a cuˇ caˇ shiˍ yaˇ. Hk'e te ve nyi hehnˇ hpu maˇ cawˬ shiˍ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo leh, teˇ pawˆ teˇ yanˇ awˬ hk'aw lo leh, ngaˬ liˇ g'a k'ai cawˬ shiˍ yaˇ leh, oˇ ve a heh teˇ hpaˍ geh pa ku ca te yuˬ leh, shu ve kanˉ ca te caˇ heˆ leh, naˉ hk'e te k'ai shiˍ yaˇ-oˬ, ngaˬ chaw yaˇ te ngaˬ liˇ a cawˬ ceh dawˇ nawˬ chehˇ. Nyi hehnˇ k'ai shiˍ teˇ yanˇ htaˇ awˬ hk'aw lo k'ai leh, shu ve haꞈ teˇ hpaˍ ca k'oˆ piˇ leh, g'a hpaw caˇ heˆ leh, hk'e te ca te heˆ-a. Hk'e te ve oˇ g'a dawˇ nawˬ teˇ yanˇ htaˇ yaˇ paˍ lehˬ, yaˇ paˍ yaˇ miˇ awˬ pon g'a caˇ g'a taw tuˬ haꞈ yawˇ hehnˇ awˬ hk'aw lo haꞈ pehnˇ shiˍ cawˬ shiˍ yaˇ leh, ngaˬ yaˇ hk'e k'oˆ hk'e te leh g'a caˇ g'a taw tuˬ, teˇ nyi pon teˇ nyi caˇ leh, a sha te g'a tuˬ awˬ pon haꞈ yawˇ dawˇ leh hk'e te chehˇ yaˇ-oˬ leh, hk'e te yaˇ hk'a shuˍ-a, G'uiˬsha awˬ hk'aw lo lehˬ haꞈ pehnˇ shiˍ teˇ yanˇ yawˇ awˬ hk'aw lo cawˬ shiˍ-oˬ, hkawˇ hkeh ve haꞈ dawˇ gaˇ shiˍ yaˇ kaꞈ na pa-oˬ. G'uiˬsha yawˇ, yawˇ yaˇ hpu teˇ g'aˇ daꞈ cawˬ lehˬ, miˬguiˬ chi awˬ hk'aw lo la leh leh, a nyi miˬguiˬ chaw yaˇ awˬ pon venˇbaˆ haꞈ awˬ hk'aw lo la leh, shawˉ pu chawˇ keh leh, yawˇ a sha taˇ miˇ shiˍ teˇ ceuˬ hpehꞈ shiˍ yaˇ-oˬ leh, hkawˇ taw ma ha liˇ shiˍ chehˇ yaˇ leh, G'uiˬsha yawˇ venˇbaˆ a nyi hehnˇ chaw yaˇ haꞈ venˇbaˆ cawˬ shiˍ pa taw, miˬguiˬ chaw yaˇ awˬ pon Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ a nyi awˬ pon laꞈ ka hk'oˆ hk'aˬ suh ve chi teˇ maˬ a ciˉ a nyi hehnˇ saˍ laꞈ teˇ pa kuˇ laꞈ sheh hk'a shuˍ leh, a nyi hehnˇ pawehˇ caˍ caˇ ve chi te chehˇ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, chi hkeh ve haꞈ dawˇ nawˇ tuˬ te chehˇ yaˇ-oˬ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ a nyi hehnˇ venˇbaˆ awˬ pon shawˉ pu chawˇ keh yaˇ pa taw, Yoˇhanˬ liꞈ 3 leh 16 ma awˬ hk'aw lo hkeh kuˇ laꞈ sheh g'a mawˬ shiˍ yaˇ-oˬ leh, hk'e te ve haꞈ chi ve haꞈ k'oˆ gaˇ shiˍ ve, awˬ k'oˍ piˇ ma yawˇ ve foundation cawˬ heˆ-a leh, kaˇ laˇ ve awˬ hk'aw lo k'oˆ ve, a nyi hehnˇ awˬ to awˬ hk'aw lo shu haꞈ, haꞈ k'oˆ leh k'oˆ ve leh, awˬ tehˬ awˬ na nawˬ haꞈ sheˍ ve, shu haꞈ taˍ nehˇ sheˍ, yawˇ yaꞈ sheˍ leh, a nyi awˬ hk'aw lo g'a chiˇ mawˬ ve sheˍ awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ haꞈ g'a te yaˇ awˬ ceuˬ mehˍ leh, a nyi hehnˇ awˬ ceuˬ ma haꞈ haw k'oˆ sheˍ ve ma cawˬ sheˍ teˇ yanˇ htaˇ leh, Hkriꞈ awˬ hk'aw lo chehˇ ve chi chaw teˇ hpaˍ ve, a nyi awˬ pon shu awˬ pon sacrifice leh g'a te yaˇ leh, shu awˬ pon ha leh, shu awˬ pon a sha taˇ sheˍ chi teˇ hpaˍ leh, teꞈ chehˇ teˇ maˬ leh g'a cawˬ ve yaˇ-oˬ leh, hkeh kuˇ chehˇ yaˇ-oˬ leh, hk'e te nyi ma teˇ maˬ awˬ hk'aw lo g'a te tawˆ piˇ sheˍ ve leh, a nyi heˆ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ a nyi heˆ miˬguiˬ chaw yaˇ htaꞈ teˇ maˬ laꞈ shiˉ hk'aˇ suh a, yawˇ a sha teꞈ sheˍ leh, a sha teꞈ chehˇ yaˇ awˬ hk'aw lo, yawˇ ve kanˉ te sheˍ awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ htaꞈ a nyi heˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo chehˇ ve chi chaw teˇ hpaˍ awˬ maˇ g'a le a leh, teˇ g'aˇ ve le a, yawˇ ve awˬ bon awˬ ha htaꞈ hk'a shuˍ a leh, teꞈ ve tuˬ, uˇ hkeh ve htaꞈ shuˍ daꞈ tuˬ teˇ nyi teˇ nyi le le a nyi heˆ cuˇ caˇ leh g'a te sheˍ yaˇ-oˬ leh, hk'e te leh nyi ma teˇ maˬ awˬ hk'aw lo kawˇ k'oˆ sheˍ, kawˇ k'oˆ laꞈ sheˍ leh, ha lehˇ ve k'oˆ sheˍ leh, ha lehˇ ve, ha lehˇ ve k'oˆ teˇ yanˇ htaˇ, kawˇ hkeh ve a k'oˆ gaˇ sheˍ, kaˇ laˇ ve awˬ cawˬ suh ve leh, a nyi Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ ve awˬ hk'aw lo ha lehˇ sheˍ cawˬ sheˍ teˇ g'aˇ ve, awˬ tehˬ awˬ na nyi ma awˬ tawˇ hk'a gaˇ Leh, awˬ tehˬ awˬ na nyi ma awˬ tawˇ hk'a gaˇ, G'uiˬsha haˆ haˆ chi chaw teˇ hpaˍ ve toˇ hk'aˬ htaˇ haˍ g'awˇ htaˇ maˇ k'oˆ, a nyi heˆ ha lehˇ sheˍ g'a cawˬ ve sheˍ yaˇ oˬ ce leh, Hkriꞈ awˬ hk'aw lo chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ leh, co ha hpawˇ a sha te sheˍ chaw teˇ hpaˍ, awˬ tehˬ awˬ na ha lehˇ sheˍ hk'aˬ htaˇ le cawˬ sheˍ teˇ maˬ g'a cawˬ ve sheˍ yaˇ oˬ ce. Awˬ lawn k'oˆ ve ha lehˇ sheˍ k'oˆ sheˍ teˇ yanˇ htaˇ lehˬ, Liꞈ hpu teˇ maˬ awˬ hk'aw lo k'oˆ ve, chi mawˬ ve awˬ hk'aw lo teˇ g'aˇ te leh shehˍ lehˇ awˬ hk'aw lo k'oˆ sheˍ, ha lehˇ sheˍ chi ve teˇ maˬ cawˬ ve, a nyi heˆ awˬ tehˬ awˬ na leh, suhˉ cehˇ leh hk'aˬ htaˇ le, a kaˉ hk'aw lo suhˉ cehˇ maˇ guˇ leh maˇ mawˬ k'ai hk'aˬ htaˇ le, yawˇ ha lehˇ chehˇ sheˍ yaˇ oˬ leh, hk'aˬ htaˇ le, cawˇ cawˇ awˬ shiˍ nawˬ chehˇ sheˍ, chi ve htaꞈ shuˍ daꞈ sheˍ yaˇ oˬ ce leh, awˬ lawn k'oˆ ve a nyi chaw yaˇ le chi hk'e te ha lehˇ sheˍ teˇ yanˇ htaˇ lehˬ, yawˇ awˬ hk'aw lo ha lehˇ sheˍ cawˬ ve, awˬ tehˬ awˬ na Pawˇluꞈ yawˇ e te leh, yawˇ le dawˇ nawˇ sheˍ yaˇ htaˇ lehˬ, liꞈ bawˇ sheˍ awˬ hk'aw lo, bawˇ chehˇ yaˇ awˬ hk'aw lo leh, teˇ pawˆ teˇ yanˇ ve toˇ hk'aˬ g'awˇ sheˍ le g'a hpuˇ sheˍ yaˇ ve, awˬ lawn k'oˆ ve, beˬ shiˍ lawˇ sheˍ awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ ha lehˇ a, yawˇ g'a hpuˇ sheˍ yaˇ, yawˇ liꞈ bawˇ chehˇ yaˇ awˬ hk'aw lo leh, yawˇ tawˇ hk'awꞈ awˬ hk'aw lo le g'a kehˬ yaˇ, hk'e le yawˇ nyi ma maˇ lo, G'uiˬsha ve kanˉ te chehˇ yaˇ awˬ hk'aw lo ha lehˇ, ha lehˇ sheˍ awˬ hk'aw lo, yiˉ hkanˍ leh, yawˇ liꞈ bawˇ ve chehˇ yaˇ oˬ leh, hk'e te shehˍ lehˇ teˇ maˬ awˬ hk'aw lo k'oˆ sheˍ, dawˇ sha, dawˇ sha sheˍ k'oˆ sheˍ, cawˬ kiˇ k'oˆ gaˇ sheˍ, G'uiˬsha awˬ hk'aw lo chehˇ ve sheˍ chaw teˇ hpaˍ ve, hk'aˬ htaˇ le nyi ma nuˇ nuˇ neh neh leh, shu ha kaꞈ sheˍ, ha pehˇ sheˍ, shu ha kaꞈ k'oˆ gaˇ sheˍ nyi ma cawˬ sheˍ chi ve htaꞈ g'a cawˬ piˇ sheˍ yaˇ oˬ ce leh, a nyi awˬ hk'aw lo dawˇ sha ve cawˬ leh, Kaˇ laˇ ve peace k'oˆ ve leh, chi ve htaꞈ g'a cawˬ piˇ sheˍ yaˇ oˬ. Hk'e maˇ heˆ ve, a nyi awˬ suhˍ awˬ shaˍ hpawˇ lo dawˇ laiˉ teꞈ chehˇ teˇ yanˇ htaˇ G'uiˬsha, a nyi awˬ bon chi hk'e ve dawˇ sha ha lehˇ sheˍ chi ve htaꞈ, a nyi a hpehꞈ maˇ g'a haw leh, dawˇ, awˬ leh teˇ maˬ awˬ hk'aw lo k'awꞈ k'oˆ sheˍ, dawˇ zuhˬ gaˇ zuhˬ sheˍ k'oˆ sheˍ chi ve aˬ, Kaˇ laˇ ve k'oˆ maˇ heˆ sheˍ teˇ yanˇ htaˇ leh, patience, chi ve cawˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, hk'aˬ htaˇ le, chi ve cawˇ ve, a nyi miˉ naˆ miˉ sheˍ awˬ hk'aw lo leh, teˇ pawˆ teˇ yanˇ miˉ naˆ miˉ sheˍ cawˬ yaˇ cawˬ yaˇ oˬ, awˬ suhˍ awˬ shaˍ hpawˇ ve pa taw leh, miˉ naˆ miˉ sheˍ awˬ hk'aw lo ca cawˇ ve teˇ yanˇ htaˇ a nyi heˆ ve, yiˉ hkanˍ yeˬ k'oˆ sheˍ leh, teˇ pawˆ teˇ yanˇ ngaˬ le naˆ mawˇ k'ai sheˍ teˇ yanˇ htaˇ leh, patience maˇ cawˬ ve, Kaˇ laˇ teˇ hpaˍ le nyi naˆ sheˍ maˇ cawˬ yaˇ leh, a htoꞈ te le k'o naˆ mawˇ k'ai teˇ yanˇ htaˇ mawˬ jaˇ sheˍ yaˇ leh, mawˬ jaˇ yaˇ pa taw naˆ mawˇ le teˇ htawˇ leh maˇ laˇ, laiˬ kawˆ laiˬ yaˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ naˆ mawˇ k'ai teˇ yanˇ htaˇ hk'e g'a hpuˇ cawˬ yaˇ leh, hk'e te ve a htoꞈ te hk'e te kaˇ yawˇ ve naˇ maw yaˇ kaꞈ ve aˬ nyi heˆ dawˇ haw sheˍ leh, k'oˆ te leh aˬ nyi heˆ piˇ sheˍ g'uˇ leh hk'e te meh laˬ le. Aˬ nyi heˆ dawˇ haw te yaˇ htaˇ, chi teˇ maˬ ha dawˇ haw te yaˇ htaˇ yawˇ ve aˬ nyi heˆ g'a hkanˍ tuˬ awˬ pon, awˬ meh meh laˬ sheˍ a shuˍ yaˇ leh, dawˇ haw leh, Kaˇ laˇ ve awˬ hk'aw lo chi ve k'oˆ chehˇ ve, aˬ nyi heˆ hk'aˬ htaˇ le, patience g'a cawˬ ve yaꞈ naˇ maw kaꞈ te yaˇ htaˇ, teˇ htawˇ leh maˇ kaꞈ le aˬ nyi heˆ hk'e g'a lawˬ laˬ sheˍ yaˇ awˬ yanˇ maˇ gaˬ ve leh, chi hk'e g'a te sheˍ yaˇ-oˬ. Hk'e te ve G'uiˬsha awˬ hk'aw lo le, aˬ nyi heˆ chi hk'e ve g'a cawˬ law chehˇ leh, tcuh yaˇ hpawˇ lo k'oˆ ve, chi hk'e cawˬ mehˍ hteˇ, co ha hpawˇ lo awˬ shiˍ awˬ nu yiˍ laˇ mawˬ laˇ leh, kanˉ haˉ, yawˇ ve kanˉ haˉ te g'a haw leh k'oˆ chehˇ yaˇ leh, chi te maˇ cawˬ ve, awˬ moˍ awˬ hk'aw lo teˇ pawˆ teˇ yanˇ ve ceh taˇ nyi ma kaꞈ sheˍ yaˇ leh, nyi hkanˍ maˇ cawˬ ve leh, chi ve haˉ cawˬ mehˍ hteˇ, G'uiˬsha yawˇ ve kanˉ haˉ te g'a, teˇ moˍ teˇ chaw leh leh, dawˇ hk'aˇ teˇ maˬ leh chehˇ leh, G'uiˬsha ve kanˉ haˉ yiˍ laˇ mawˬ laˇ tuˬ te g'a sheˍ yaˇ-oˬ leh, hk'e k'oˆ lo yawˇ Gaˍlaˍtiˆ Hkriꞈ yaˇ haˉ awˬ moˍ teˇ hpaˍ haˉ hk'e te awˬ g'aˇ piˇ sheˍ yaˇ-oˬ leh, ngaˬ maˬ teˇ maˬ awˬ hk'aw lo kindness k'oˆ ve leh Kaˇ laˇ ve, hk'e te chi ve, chi ve ngaˬ hui te yaˇ htaˇ Kaˇ laˇ awˬ hk'aw lo, chi ve k'oˆ ve te yaˇ htaˇ, aˬ viˉ aˬ naˍ leh awˬ chawˇ awˬ paˍ, family awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, leh nawˬ maˇ shiˍ daꞈ nawˬ shiˍ daꞈ maˇ k'oˆ, aˬ nyi heˆ g'a dawˇ g'a piˇ law ve yoˬ leh, aˬ nyi teˇ pawˆ teˇ yanˇ ve, jaˇ pawˆ awˬ hk'aw lo le a, shu loˍ chehˇ ve teˇ hpaˍ haˉ mawˬ sheˍ te yaˇ htaˇ leh, aˬ nyi haꞈ k'aˍ piˇ heˆ chi ve g'a cawˬ piˇ sheˍ yaˇ-oˬ leh, chi maˇ cawˬ sheˍ te yaˇ htaˇ aˬ nyi Hkriꞈ awˬ hk'aw lo a sha te chehˇ sheˍ, co ha hpawˇ lo awˬ shiˍ nawˬ chehˇ sheˍ haꞈ, aˬ nyi maˇ shiˍ sheˍ yaˇ-oˬ leh, shu loˍ chehˇ sheˍ awˬ hk'aw lo aˬ nyi haꞈ k'aˍ piˇ sheˍ te yaˇ htaˇ teˇ pawˆ teˇ yanˇ ve k'aˍ piˇ chehˇ yaˇ leh, bon awˬ hk'aw lo le hk'a shuˍ yaˇ-oˬ. Hk'e te ve awˬ paˇ awˬ lo, aˬ nyi teˇ g'aˇ g'aˇ ca law chehˇ awˬ hk'aw lo le a, aˬ nyi haꞈ k'aˍ shiˍ cawˬ sheˍ te yaˇ htaˇ, chi ve haꞈ te piˇ chehˇ yaˇ-oˬ leh, hk'e te hkawˇ maˇ teˇ maˇ awˬ hk'aw lo, Goodness k'oˆ ve leh Kaˇ laˇ ve, chi ve haꞈ mawˬ sheˍ te yaˇ htaˇ, chi ve k'o, aˬ nyi heˆ awˬ hk'aw lo, awˬ to awˬ hk'aw lo teꞈ taˍ leh, shu haꞈ mawˬ piˇ sheˍ leh, shu aˬ nyi heˆ k'oˆ hk'e te Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ ve awˬ g'aˇ cawˬ tuˬ leh, awˬ g'aˇ cawˬ leh yiˍ laˇ mawˬ laˇ g'a tuˬ, aˬ nyi heˆ mawˬ leh henˇ yuˬ leh, co ha hpawˇ lo G'uiˬsha geh kawˆ g'a tuˬ, awˬ bon haꞈ te tuˬ k'oˆ chehˇ yaˇ-oˬ leh, hkawˇ maˇ teˇ maˇ gaˬ sheˍ. Hk'e te shawˍ maˇ teˇ maˇ awˬ hk'aw lo, ka tiꞈ yeˬ sheˍ leh, ka tiꞈ yeˬ sheˍ. Chi ve Kaˇ laˇ ve mawˬ sheˍ te yaˇ htaˇ faithfulness k'oˆ ve yaˇ ve, chi ve mawˬ sheˍ te yaˇ htaˇ, aˬ nyi heˆ yehˇ kaꞈ awˬ hk'aw lo leh, k'oˆ lo a shu ve hk'aˇ, awˬ hpawˇ mvuhˇ maˍ le k'oˆ leh teˇ pawˆ teˇ yanˇ ve, kanˉ te caˇ ke lo g'a k'ai tuˬ ve yaˇ leh, hk'e te ve, nawˬ nyi ma kanˉ te caˇ ke lo k'ai chehˇ ve yaˇ, aˬ nyi heˆ yonˍ g'a sheˍ yaˇ leh, nawˬ faithful cawˬ ve leh, yawˇ hk'aw lo kanˉ te chehˇ ve te yaˇ htaˇ leh, daꞈ shiˍ kaꞈ awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ leh te chehˇ ve leh, aˬ nyi yonˍ g'a sheˍ yaˇ leh, teˇ pawˆ teˇ yanˇ ve aˬ nyi dawˇ sheˍ nyi ma awˬ hk'aw lo awˬ suhˍ awˬ shaˍ hpawˇ lo ca dawˇ ve te yaˇ htaˇ leh, ngaˬ nyi ma kanˉ te chehˇ ve te yaˇ htaˇ leh, chi hk'e hpehꞈ chehˇ naˍ, naˍ hk'e hpehꞈ chehˇ naˍ, mehˉ ve hk'e te chehˇ naˍ leh, hk'e le ca dawˇ g'a yaˇ chaw yaˇ awˬ suhˍ shaˍ hpawˇ dawˇ ve, hk'e te ve aˬ nyi yonˍ shiˍ teˇ maˇ yonˍ g'a sheˍ leh, kanˉ te chehˇ ve yaˇ, awˬ tehˬ awˬ naˍ yawˇ leh, loyalty cawˬ chehˇ ve aˬ nyi leh, aˬ nyi ve yawˇ hk'aw lo hk'aˬ htaˇ le maˇ daꞈ sheˍ awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ maˇ te ve leh aˬ nyi maˇ tawˇ leh, nawˬ nyi ma maˇ k'oˆ, nawˬ hpaˇ maˇ maˇ k'oˆ, teˇ ceuˬ ceuˬ kanˉ te chehˇ yaˇ awˬ yanˇ k'o, te chehˇ ve leh, chi ve haꞈ maˇ tawˇ haw. Chi hk'e te, chi hk'e ve haꞈ k'oˆ gaˇ sheˍ yaˇ leh, hk'e te heˍ maˇ teˇ maˇ awˬ hk'aw lo, nyi ma nuˇ nuˇ neh neh te sheˍ, chi ve haꞈ k'oˆ hk'e ve k'oˆ gaˇ sheˍ. Kaˇ laˇ ve k'o mawˬ sheˍ te yaˇ htaˇ gentleness k'oˆ ve leh, chi ve mawˬ sheˍ te yaˇ htaˇ ve co ha hpawˇ lo aˬ nyi haˉ mawˇ g'a cawˬ yaˇ leh, chaw yaˇ geh maˇ k'oˆ, G'uiˬsha ve hk'aw lo kanˉ te maˇ k'oˆ, hk'aˬ htaˇ le, a nyi heˆ, nyi ma nuˇ neh chi teˇ ma le g'a cawˬ ve yaˇ leh, a nyi heˆ Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ ve yoˬ. Chi hk'e ve g'a te ve yaˇ-oˬ, awˬ lawn k'oˆ ve nyi ma nuˇ neh chi teˇ ma le a ciˉ jaˇ chi teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yaˇ leh, nyi ma nuˇ nuˇ neh neh leh, G'uiˬsha yawˇ ve k'awꞈ kanˉ te chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ leh, a nyi heˆ, G'uiˬsha ve kanˉ ha kaꞈ, Eˍlaˇ mvuhˇ laˇ tuˬ teˇ g'aˇ sheˍ yaˇ leh, oˇ hk'e maˇ heˆ ve teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ oˇ hk'aw naˍ ma g'a ve, bon awˬ hk'aw lo hk'a shuˍ yaˇ mvuhˇ leh, a shu le, awˬ suhˍ shaˍ hpawˇ ve pa taw leh teˇ g'aˇ kawˆ paˇ ve teˇ g'aˇ maˇ g'a hk'aw chehˇ ve lehˬ, yaˇ daꞈ jiˇ daꞈ tuˬ awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ teˇ tawˇ a yeˬ leh te ve awˬ hk'aw, chi hk'e ve ha g'a tawˇ g'a venˇ la ve leh k'oˆ chehˇ g'a leh, cawˬ jaˇ k'oˆ ve yoˬ. Oˇ hk'e maˇ heˆ ve, awˬ moˍ awˬ hk'aw lo lehˬ, shu sha to kanˉ ha tawˇ tuˬ yaˇ-oˬ leh, hk'e te k'oˆ chehˇ yaˇ leh, nuˇ neh chi nyi ma g'a cawˬ ve sheˍ yaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ nyi ma taˍ shehˍ hk'a shuˍ a nyi heˆ nyi ma g'a taˍ ve sheˍ yaˇ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ yehˬ nawˉ yaꞈ nyi, hk'oˆ taw ma ha leh, nyi ma nuˇ neh leh, yawˇ cawˬ jaˇ ha, teˇ ceuˬ peuˬ teˇ ceuˬ lehˬ te piˇ chehˇ le a, awˬ lehˬ miˇ yawˇ ha laꞈ ka awˬ hk'oˆ lo hk'aˬ suh tuˬ, shu yawˇ ha kaꞈ k'oˆ heˆ yaˇ leh, miˬguiˬ cawˬ yaˇ yaˇ mvuhˇ le, miˬguiˬ cawˬ yaˇ chi piˇ teˇ yanˇ htaˇ miˬguiˬ cawˬ yaˇ laꞈ ka awˬ hk'oˆ lo hk'aˬ suh le oˇ leh k'oˆ heˆ yaˇ leh, hk'e te ve yawˇ nyi ma nuˇ neh neh awˬ hk'aw lo na suhˍ maˇ k'oˆ leh, awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ caˇ tuˬ dawˬ tuˬ maˇ k'oˆ, yawˇ geh lo la teˇ yanˇ htaˇ yawˇ gaˬ piˇ chehˇ ve yaˇ. Gaˬ piˇ chehˇ ve teˇ yanˇ, awˬ lehˬ miˇ awˬ hk'aw lo, oˇ hk'e te leh yawˇ hpehˇ teˇ hpaˍ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ha suh chehˇ leh yawˇ htaꞈ k'oˆ shiˍ ve yaˇ htaˇ, chi hk'e ve ha cawˬ shiˍ yaˇ-oˬ leh, oˇ hk'e te chehˇ ve yaˇ cawˬ jaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, chi pa taw awˬ lo yawˇ le chi ve awˬ ha hpu awˬ shiˍ kawˇ shiˍ oˇ ve chi teˇ ma ha, yawˇ G'uiˬsha yawˇ dawˇ k'awꞈ ve leh, awˬ ha hpu dawˇ k'awꞈ ve leh, yawˇ k'oˆ laꞈ shiˍ yaˇ-oˬ leh, heˍ maˇ g'a shiˍ yaˇ leh, hk'e te k'oˆ leh awˬ lehˬ miˇ lo self control ve leh, chi ve awˬ kaˉ lo k'o maˇ ve teˇ yanˇ htaˇ leh, a shu yawˇ awˬ to ha g'a tuˬ g'a te shiˍ yaˇ ve k'oˆ yaˇ leh, a shu yawˇ ve awˬ to dawˇ leh, Yawˇ na ve awˬ to hkawˇ hk'e te ve, miˬguiˬ ve a loˍ maˇ k'oˆ leh Yuˇdaꞈ g'a tuˬ, hkawˇ hk'e te ve G'uiˬsha ve kanˉ ha teˇ g'aˇ leh G'uiˬsha awˬ moˍ a shaꞈ tanˇ g'a tuˬ awˬ moˍ g'a cawˬ heˆ yaˇ leh, a nyi heˆ Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ chehˇ awˬ hk'aw lo, oˇ hk'e te k'oˆ maˍ chehˇ yaˇ, a nyi heˆ awˬ to teˇ pawˆ teˇ yanˇ awˬ hk'aw lo leh, kanˉ teˇ hpaˍ ca shu sha shiˍ teˇ yanˇ htaˇ, a nyi heˆ self control g'a cawˬ ve leh, oˇ hk'e maˇ heˆ ve yiˇ hkanˍ maˇ g'aˇ ve leh, teˇ pawˆ teˇ yanˇ awˬ hk'aw lo shu ha mehˆ g'uˇ suhˍ lo leh tawˇ g'aw daꞈ shiˍ yaˇ htaˇ, G'uiˬsha awˬ hk'aw lo ve a kanˉ te maˇ leh bon awˬ hk'aw lo kanˉ te maˇ. A shu mvuhˇ hkanˇ awˬ to ha le g'a tuˬ g'aˇ yaˇ ce, teˇ pawˆ teˇ yanˇ ve, a nyi heˆ bon teꞈ chehˇ chehˇ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le a, jehˇ daꞈ teˇ yanˇ htaˇ, teˇ g'aˇ teˇ pawˆ teˇ chi k'oˆ shiˍ yaˇ htaˇ, naˍ ma g'a daꞈ ve cawˬ ve yoˬ. Chi hk'e hpehꞈ leh pa taw leh awˬ moˍ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo hpaˇ hpaˇ ngaˇ ngaˇ leh, teˇ g'aˇ teˇ kaꞈ lo k'ai ve cawˬ ve yoˬ. Teˇ g'aˇ teˇ g'aˇ awˬ hk'aw lo yeˇ hkanˍ leh, nyi ma k'o yeˇ hkanˍ leh teˇ g'aˇ ve hk'e ve ha teˇ maˇ ve hk'e hpehꞈ sheˍ-oˬ leh, a nyi heˆ Pawˇluꞈ yawˇ k'oˆ maˍ sheˍ yaˇ-oˬ leh, hk'e te chi a teˇ g'aˇ tuˬ awˬ pon, a nyi heˆ g'a te hkanˍ awˬ cehˇ mehˍ leh, Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ sheˍ awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ ve awˬ maˇ g'a le a, chi hk'e ve ha g'a te law leh k'oˆ chehˇ sheˍ yaˇ leh, oˇ hk'e maˇ heˆ ve, a nyi heˆ chaw yaˇ miˬguiˬ chaw yaˇ awˬ hk'aw lo tawˇ hk'aˇ leh ve teˇ maˇ, G'uiˬsha awˬ hk'aw lo G'uiˬsha chiˇ a leh G'uiˬsha yawˇ k'oˆ laꞈ sheh a nyi heˆ g'a g'aˇ te law. Oˇ hk'e maˇ heˆ ve, chaw yaˇ Pawˇluꞈ yawˇ le a, yawˇ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ ha oˇ hk'e te k'oˆ maˍ piˇ leh, g'uˇ suhˍ hk'aw lo iˍ laˇ mvuh laˇ g'a piˇ tuˬ awˬ pon yawˇ hk'e te maˇ paw lawˬ leh, yawˇ paw leh, iˍ laˇ mvuh laˇ leh G'uiˬsha ve kanˉ ha teˇ g'a piˇ tuˬ awˬ pon yawˇ paw leh, co ha hpawˇ ve awˬ shiˍ awˬ nu chi ve kawˇ shiˍ chi ve leh, a nyi hehnˇ awˬ to awˬ hk'aw lo cawˬ ve tuˬ haꞈ dawˇ lawˬ jaˇ sheˍ yaˇ-oˬ leh, chi ve haꞈ a nyi hehnˇ awˬ ma lehˬ awˬ hk'aw lo leh, yaˇ nyi Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ sheˍ awˬ hk'aw lo dawˇ lawˬ shiˍ teˇ yanˇ htaˇ leh, a nyi hehnˇ cawˬ tuˬ loˍ shiˍ yaˇ mehˍ leh, cawˬ tuˬ loˍ shiˍ yaˇ. Chi ve haꞈ mawˬ shiˍ teˇ yanˇ htaˇ, a nyi hehnˇ evidence cawˬ shiˍ yaˇ leh, yawˇ ve teꞈ tawˆ a suhˍ kanˉ haꞈ mawˬ shiˍ teˇ yanˇ htaˇ, a nyi hehnˇ awˬ tehˬ awˬ na shiˍ ngaˬ shiˍ teˇ ceuˬ hpehꞈ sheˍ yaˇ-oˬ leh, a nyi hehnˇ mawˬ shiˍ yaˇ leh, shu kanˉ teꞈ chehˇ chehˇ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, teˇ pawˆ teˇ yanˇ ve shu teꞈ chehˇ chehˇ mawˬ shiˍ teˇ yanˇ htaˇ, a nyi hehnˇ shiˍ hpehꞈ sheˍ yaˇ leh, awˬ shiˍ awˬ nu nawˬ shiˍ k'oˆ hk'e hpehꞈ sheˍ. Yawˇ ve kanˉ teꞈ chehˇ ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ haꞈ chaꞈ mawˬ tehˉ mawˬ g'a shiˍ yaˇ leh, oˇ ve haꞈ hk'a shuˍ, tcuh yaˇ pawˆ yawˇ teˇ g'aˇ chi hk'e ve haꞈ hpehꞈ tcuh ve gaˇ shiˍ yaˇ. Chi pa taw yawˇ co ha hpawˇ ve awˬ shiˍ kawˇ shiˍ chi ve haꞈ nyi hehnˇ cuˇ caˇ leh nyi hehnˇ te loˬ leh k'oˆ chehˇ shiˍ yaˇ-oˬ leh, hk'e te ve chi haꞈ caˉ daꞈ sheˍ, awˬ hpehꞈ shiˍ cawˬ yaˇ ve a ciˉ awˬ, co ha hpawˇ ve awˬ shiˍ awˬ nu k'oˆ chehˇ ve leh, hk'e te co mehˆ g'uˇ suhˍ lo k'awꞈ k'oˆ e teˇ yanˇ htaˇ chi ve awˬ, hk'e mehˆ ngaˬ liˇ maˍ kuˉ gaˇ shiˍ yaˇ leh chi awˬ, Liꞈ hpu hk'aw lo cawˬ yaˇ pa taw leh, maˍ kuˉ liˇ maˇ hpehꞈ ve hpu awˬ teˇ pawˆ teˇ yanˇ ve a nyi hehnˇ, Liꞈ hpu hk'aw lo cawˬ laˬ ve maˍ kuˉ liˇ teꞈ maˍ leh, awˬ tehˬ awˬ na Liꞈ hpu a nyi hehnˇ maˍ chehˇ ve pa taw leh, Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo cawˬ ve teˇ hpaˍ ve a nyi hehnˇ g'a kuˉ heˆ yaˇ leh, saˍ laꞈ teˇ g'aˇ k'oˆ ve, a nyi hehnˇ Liꞈ hpu henˇ chehˇ ve awˬ yanˇ, ngaˬ hehnˇ Liꞈ hpu henˇ chehˇ teˇ yanˇ awˬ hk'aw lo, chi hk'e ve haꞈ teˇ g'aˇ maˍ ve lawˬ chehˇ ve hk'e maˇ maˍ ve awˬ g'aˇ iˍ g'a maˍ maˍ a chehˇ leh, a nyi hehnˇ daꞈ sheˍ awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ leh a nyi hehnˇ a kuˉ maˍ ve chehˇ ve, nyi hehnˇ maˇ daꞈ sheˍ kawˇ lo awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ teꞈ chehˇ leh, maˍ kuˉ heˆ ve, iˍ laˇ mvuh laˇ tuˬ teꞈ maˍ hawˬ leh k'oˆ chehˇ ve yaˇ leh, chi pa taw yaꞈ chi gaˬ laˬ teˇ teˇ, ngaˇ ma awˬ hk'aw lo leh, ngaˇ ma awˬ hk'aw lo awˬ suhˍ awˬ shaˍ leh, co ha hpawˇ ve a nyi hehnˇ bawˇ daꞈ chehˇ sheˍ yaˇ, g'a mawˬ sheˍ yaˇ-oˬ leh, awˬ suhˍ awˬ shaˍ chi ve awˬ, mawˬ shiˍ teˇ yanˇ htaˇ leh, G'uiˬsha loˍ maˇ cawˇ sheˍ leh, chaꞈ chiˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ, miˬguiˬ ve a loˍ haꞈ teꞈ chehˇ sheˍ yaˇ-oˬ leh, gaˬ laˬ teˇ teˇ ngaˇ ma awˬ hk'aw lo yaꞈ chi naˉ htaˇ, k'oˆ laˬ leh teˇ geh mawˬ leh, 17 ma awˬ hk'aw lo chi hk'e k'oˆ laˬ sheˍ yaˇ leh, awˬ lawn k'o, awˬ suhˍ awˬ shaˍ a loˍ lehˬ, Awˬ ha hpu htaꞈ hehnˇ hkehˉ leh, Awˬ ha hpu htawˇ awˬ suhˍ awˬ shaˍ a loˍ htaꞈ hehnˇ hkehˉ ve yoˬ. Nawˬ hui teˇ g'aˇ ve htaꞈ maˇ g'a te tuˬ, oˇ ve nyiˇ ceuˬ tanˬ daꞈ chehˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, Awˬ ha hpu nawˬ hui htaꞈ sheh k'ai ve k'o, nawˬ hui awˬ liˇ tawˇ hkawˇ awˬ hawˉ lo maˇ g'a k'awꞈ chehˇ. Awˬ suhˍ awˬ shaˍ ve kanˉ teˇ hpaˍ hk'a tawˍ leh dawˇ la peuˬ. Kanˉ ve teˇ hpaˍ lehˬ, haˉ chawˇ haˉ paˆ te ve, chaꞈ chiˇ ve htaꞈ te ve, pehˬ ve jawˇ ve htaꞈ te ve, shaˉ hoꞈ htaꞈ oˉ k'oˍ pui ve, neˇ te ve, caˇ daꞈ ve, yaꞈ daꞈ jiˇ daꞈ ve, shu viˉ mawˇ htaꞈ sheˉ lai ve, nyi ma zuhˆ ve, tawˇ g'aw daꞈ ve, hpaˉ daꞈ kiˇ daꞈ ve, awˬ moˍ pehˬ daꞈ ve, hkwehˉ ve, juhˬ dawˬ g'awˇ ve, ha lehˬ tuˬ te ponˬ te leˉ ve, chi hk'e ve teˇ hpaˍ yoˬ. Chi ve yaꞈ chi ve a caˉ daꞈ heˆ yaꞈ nawˬ htaꞈ-oˬ, chi ve awˬ miˬ guiˬ chaw yaˇ teˇ hpaˍ awˬ suhˍ awˬ shaˍ hpawˇ lo G'uiˬsha hk'aw lo maˇ caˉ daꞈ leh, maˇ chehˇ ve k'oˆ gaˇ ve yoˬ. Chi hk'e ve ha teˇ g'aˇ a nyi hehnˇ Hkriꞈ yaˇ awˬ hk'aw lo a shaˉ teˇ cawˬ teˇ g'aˇ ve g'a cawˬ k'ai la oˇ ve hehnˇ leh, teˇ pawˆ teˇ yanˇ ve a nyi le, chaw yaˇ hpehꞈ taw awˬ g'aˇ nuˇ shiˍ ve yaˇ leh hk'e maˇ hk'awˇ, g'a hpuˇ le a, G'uiˬsha awˬ hk'aw lo venˇbaˆ lo hpehˇ leh, awˬ tehˬ awˬ na yawˇ haꞈ yonˍ leh, yawˇ haꞈ yawˇ ve tawˇ hkawˇ haꞈ naˬ gu cawˬ sheˍ yaˇ-oˬ leh, chi hk'e ve haꞈ cawˬ sheˍ yaˇ. Awˬ suhˍ awˬ shaˍ hpawˇ lo le, chaw yaˇ chi hk'e ve haꞈ teꞈ chehˇ sheˍ yaˇ-oˬ ce leh, chi hk'e pa taw a nyi hehnˇ awˬ hk'aw lo dawˇ nawˬ tuˬ cawˬ sheˍ yaˇ-oˬ leh, hk'e te ve 2 Kawˇrenˍhtuˆ liꞈ 5:17 awˬ hk'aw lo leh, teˇ geh mawˬ gaˇ yaˇ ve Kawˇrenˍhtuˆ 5:17 awˬ hk'aw lo, 2 Kawˇrenˍhtuˆ 5:17 awˬ hk'aw lo hkeh kuˉ laˇ sheˍ jaˇ leh, hk'e te leh chaw teˇ g'aˇ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo chehˇ ve k'o, yawˇ lehˬ chaw awˬ suhˉ hpehꞈ la peuˬ. Awˬ piˍ teˇ hpaˍ mehˉ k'ai peuˬ leh, hk'a peu-eˬ awˬ suhˉ hpehꞈ la peuˬ. Kawˇrenˍhtuˆ awˬ hk'aw lo le hkeh kuˉ laˇ sheˍ jaˇ leh, chaw teˇ g'aˇ awˬ hk'aw lo chaw awˬ suhˉ hpehꞈ ve htaꞈ k'oˆ chehˇ ve maˇ yaˇ ve. Chi ve lehˬ, a nyi shiˍ g'a ve lehˬ, chaw teˇ g'aˇ awˬ hk'aw lo awˬ suhˉ hpehꞈ ve hkawˇ hkeh g'a te ve htaꞈ a nyi dawˇ g'a shiˍ jaˇ-oˬ leh, chaw teˇ g'aˇ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ ve chaw awˬ suhˉ hpehꞈ ve teˇ pawˆ teˇ yanˇ ve a nyi awˬ suhˍ awˬ shaˍ hpawˇ lo dawˇ ve chi hk'e le hpehꞈ ve lehˬ, awˬ suhˍ awˬ shaˍ hpawˇ lo dawˇ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ dawˇ ve lehˬ, chaw teˇ g'aˇ awˬ suhˉ hpehꞈ ve, venˇ kaˇ teˇ hpaˍ le hkanˍ daꞈ daꞈ g'a ve lehˬ, yehˬ le awˬ daꞈ maˇ g'a, hk'e te ve, lo le awˬ daꞈ maˇ g'a, hk'e te ve, awˬ suhˍ awˬ shaˍ hpawˇ lo le chehˇ shaˍ cawˬ shaˍ chi htaꞈ k'oˆ chehˇ la, awˬ tehˬ awˬ na lehˬ, maˇ heˆ a leh, oˇ ve htaꞈ maˇ caˉ daꞈ, chaw awˬ suhˉ hpehꞈ ve oˇ ve awˬ a nyi chaw miˬguiˬ awˬ hk'aw lo hpehꞈ chehˇ ve htaꞈ k'oˆ chehˇ ve yoˬ. Chaw awˬ suhˉ hpehꞈ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo awˬ tehˬ awˬ na yawˇ htaꞈ yuˬ leh yawˇ ve a loˍ te leh, G'uiˬsha ve kanˉ te chaw htaꞈ k'oˆ shiˍ yaˇ-oˬ leh, caˇ tuˬ dawˬ tuˬ leh, kanˉ teˇ hpaˍ g'a shaˍ pa taw, teˇ pehˍ pehˍ ve chi hk'e hpehꞈ hteˇ, chaw awˬ suhˉ hpehꞈ ve leh k'oˆ chehˇ ve yoˬ. Chaw yaˇ teˇ hpaˍ hk'e te, G'uiˬsha awˬ tehˬ awˬ na awˬ suhˉ hpehꞈ sheˍ yaˇ htaˇ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo kanˉ te tawˆ sheˍ yaˇ htaˇ, a nyi hteˇ yiˍ cawˇ sheˍ, daꞈ sheˍ kehˬ chaw leh, tiˍ daꞈ pehˬ daꞈ g'a haw leh k'oˆ chehˇ ve yoˬ. K'oˆ laˇ htaˇ a nyi hteˇ te cawˬ sheˍ cawˬ teˇ hpaˍ maˇ daꞈ sheˍ cawˬ teˇ hpaˍ htaꞈ teh laˬ haˉ leh, daꞈ sheˍ cawˬ teˇ hpaˍ htaꞈ te k'ai sheˍ htaꞈ k'oˆ shiˍ yaˇ-oˬ leh, chi hk'e ve htaꞈ k'oˆ chehˇ ve yoˬ. Chi ve Pawˇluꞈ awˬ hk'aw lo yawˇ Kawˇrenˍhtuˆ Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ g'a piˇ chehˇ yaˇ-oˬ leh, awˬ lehˬ miˇ lo leh, awˬ lehˬ miˇ lo, Yoˇhanˬ le 15 leh hiˍ ma awˬ hk'aw lo le, chi hk'e k'oˆ laˇ sheˍ jaˇ leh, Yeˍsuˆ lehˬ awˬ tehˬ awˬ na a pehˉ miˇ te hpehꞈ ve, nawˬ hui awˬ shiˍ maˇ maˇ nawˬ la ve pa taw, ngaˬ Awˬ pa awˬ meꞈ awˬ hponˇ g'a leh, nawˬ hui htawˇ ngaˬ ve awˬ laꞈ g'awˇ awˬ tehˬ awˬ na hpehꞈ ve htaꞈ ngaˬ g'a mawˬ tuˬ yoˬ. Awˬ pa ngaˬ htaꞈ haꞈ ve hk'e, ngaˬ htawˇ nawˬ hui htaꞈ haꞈ ve yoˬ. Ngaˬ ve haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aw lo chehˇ-oˆ. Chi ve Yoˇhanˬ te awˬ hk'aw lo, a pehˉ miˇ te Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ htaꞈ yuˬ teh laˇ sheˍ teˇ ceuˬ hpehꞈ sheˍ jaˇ-oˬ leh, a pehˉ miˇ te awˬ hk'aw lo k'oˆ kaˇ sheˍ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ htaꞈ k'oˆ chehˇ ve yoˬ leh, yawˇ htaꞈ te leh yawˇ awˬ hk'aw lo maˇ chehˇ ve lehˬ, awˬ chi awˬ kuiˬ k'oˆ leh ve, yawˇ htaꞈ maˇ tcuh mawˇ daꞈ ve, teˇ maˇ haw mehˍ k'oˆ chehˇ ve yoˬ leh, G'uiˬsha ve kanˉ awˬ hk'aw lo yawˇ htaꞈ g'a caˉ daꞈ ve leh, yawˇ htaꞈ yawˇ awˬ hk'aw lo g'a tcuh mawˇ ve law leh k'oˆ chehˇ ve yoˬ. Hk'e te nyi ma teˇ ma awˬ hk'aw lo, suh cehˇ shiˍ awˬ hk'aw lo le, tawˇ pa teˇ g'aˇ hk'aˬ ve yaˇ chehˇ leh, tawˇ pa ve awˬ suh cehˇ shiˍ htaꞈ k'oˆ kaˇ sheˍ jaˇ leh, awˬ chi maˇ nawˇ ve, awˬ hpaˇ leh awˬ kiˬ a leh ve, tawˇ pa leh ciˍ yanˍ chi a le g'a hkanˍ sheˍ jaˇ-oˬ leh, awˬ hk'aw chi teˇ taw k'oˆ chehˇ ve yoˬ leh, hk'e shehˍ teˇ ma awˬ hk'aw lo, ngaˬ awˬ hk'aw lo maˇ chehˇ ve, ngaˬ htaꞈ maˇ caˉ daꞈ ve tehꞈ k'oˆ gaˇ ve yoˬ. Yawˇ awˬ hk'aw lo maˇ chehˇ ve, yawˇ htaꞈ maˇ caˉ daꞈ-oˬ leh k'oˆ chehˇ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ awˬ hk'aw lo, Awˬ pa le yawˇ htaꞈ k'oˆ shehˍ hk'a shuˍ yawˇ ve, yawˇ htaꞈ maˇ tawˆ kehˬ te chehˇ yaˇ leh, hk'e te ve a nyi Hkriꞈ yaˇ le, a nyi ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo yawˇ geh teˇ geh, yawˇ htaꞈ teˇ geh maˇ caˉ daꞈ ve hpehꞈ maˇ g'a haw leh k'oˆ chehˇ yaˇ leh chaw yaˇ le. Hk'e te pa taw yawˇ awˬ hk'aw lo g'a caˉ daꞈ ve law, yawˇ htaꞈ g'a tcuh mawˇ daꞈ ve law leh k'oˆ sheˍ a-oˬ leh, awˬ chi leh awˬ ki leh, awˬ chi liˇ awˬ ki liˇ teˇ geh, yawˇ geh lo teˇ geh k'ai ve laˬ leh k'oˆ chehˇ ve, hk'e maˇ heˆ ve awˬ shiˍ awˬ nu nawˬ maˇ g'a ve k'oˆ chehˇ ve leh, Hkriꞈ awˬ hk'aw lo le, awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le, awˬ shiˍ awˬ nu nawˬ g'awˇ e yawˇ htaꞈ caˉ daꞈ ve laˬ leh, awˬ shiˍ awˬ nu maˇ maˇ nawˬ la ve htaꞈ haˍ ve nyi ma cawˬ leh kanˉ te ve htaꞈ k'oˆ gaˇ ve yoˬ leh, awˬ shiˍ awˬ nu nawˬ chi chi ve awˬ G'uiˬsha yawˇ htaꞈ haꞈ leh yawˇ ve kanˉ te ve htaꞈ k'oˆ chehˇ ve yaˇ oˬ leh k'oˆ chehˇ yaˇ. Teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ haꞈ daꞈ oˇ cehˇ leh, chi ve lehˬ, awˬ liˇ tawˇ hkawˇ teˇ ma awˬ hk'aw lo, Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ k'oˆ maˍ laˬ chehˇ yaˇ leh, a ciˉ ngaˇ k'oˆ shiˍ kaꞈ hpaˍ leh, Awˬ pa G'uiˬsha leh nyi ma awˬ tawˇ hkawˇ kaꞈ g'a haꞈ yaˇ teˇ yaˇ, a nyi awˬ to haꞈ shiˍ kaꞈ hpaˍ, shu a teˇ g'aˇ ve yaˇ oˬ leh chi hk'e k'oˆ chehˇ yaˇ oˬ leh, chi ve liꞈ hpu awˬ hk'aw lo, awˬ shiˍ awˬ nu nawˬ htaꞈ yawˇ chi teˇ hpaˍ haꞈ awˬ bon haꞈ g'a g'a gaˇ ve, awˬ tehˬ awˬ na, a nyi heˆ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ g'a caˉ daꞈ shiˍ yaˇ oˬ leh, yawˇ g'a chi nawˬ ve yoˬ. Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ k'o, yawˇ yaˇ leh, yawˇ yawˇ a k'oˍ hpehꞈ shiˍ yaˇ. Hk'e te a nyi heˆ yawˇ ve awˬ laꞈ g'awˇ maˇ heˆ ve yawˇ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hpehꞈ shiˍ yaˇ oˬ leh, chi hk'e ve haꞈ k'oˆ chehˇ ve yaˇ. Hk'e te awˬ leh viˉ lo teˇ maˇ taˍ laˇ ve leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ha lehˬ dawˇ nawˇ shiˍ leh a shaꞈ ve na tuˬ pa, Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ Yoˇhanˬ geh a k'aˉ tuˬ leh, Yoˇhanˬ awˬ ha hpu shehˍ k'ai leh, g'a shiˍ teˇ yanˇ htaˇ, Yoˇhanˬ heh ve hk'aw lo leh, teˇ kaˬ lo shiˍ k'ai shiˍ yaˇ, shiˍ k'ai leh, neˇ haiˬ yawˇ geh lo laˇ shiˍ yaˇ. Awˬ lawn k'o, yawˇ awˇ chi awˇ chi haꞈ caˇ tuˬ dawˇ tuˬ teˇ hpaˍ haꞈ maˇ caˇ leh, pa taw yawˇ g'a nuˇ laˇ shiˍ pa taw, neˇ haiˬ yawˇ geh lo teˇ tuˬ dawˇ tuˬ yawˇ geh lo laˇ shiˍ yaˇ oˬ leh, chi awˬ maˍ hte liˇ awˬ leh awˬ hk'aw lo cawˬ shiˍ yaˇ oˬ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ shiˍ dawˇ shiˍ yaˇ, k'oˆ shiˍ yaˇ. Chi ve neˇ haiˬ yawˇ leh, a htoꞈ te hk'e te laˇ leh hk'e k'oˆ ve sheˍ le k'oˆ ve, yawˇ shiˍ chehˇ yaˇ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ maˇ caˇ maˇ dawˬ te leh, caˇ tuˬ dawˬ tuˬ haꞈ maˇ caˇ leh, awˬ g'aˇ nuˇ jaˇ sheˍ pa taw, hawˉ pehˍ chi a yuˬ leh neˇ haiˬ k'oˆ ve, hkaoˍmonˇ hpehꞈ ve leh caˇ loˬ. Hk'e maˇ heˆ ve nawˬ a shaꞈ g'a piˇ tuˬ yaˇ oˬ leh, yawˇ k'oˆ ve yaˇ. Hk'e te Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ k'oˆ hk'e k'oˆ ve le, hkaoˍmonˇ chi ve haꞈ pa taw leh a shaꞈ te shiˍ maˇ heˆ oˬ ve yaˇ leh, teˇ hpu k'awꞈ k'oˆ ve, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ teˇ maˇ le le awˬ hk'aw lo taˇ shaꞈ pa taw leh, a nyi heˆ a shaꞈ te chehˇ yaˇ oˬ leh k'oˆ shiˍ yaˇ. Hk'e te nyiˇ maˬ teˇ maˬ awˬ hk'aw lo k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ lehˬ, nawˬ G'uiˬsha ve Yaˇ hpu hpehꞈ ve lehˬ, awˬ ceuˬ hkanˍ ve hk'e te ve nawˬ, mvuhˇ naw ma cawˬ yaˇ, teˇ hpu k'awꞈ k'oˆ laˇ ve hk'a shuˍ nawˬ haꞈ yuˬ tuˬ yaˇ oˬ, nawˬ haꞈ miˬ hkanˍ lo leh maˇ chi haw, k'oˆ leh k'awꞈ k'oˆ ve yaˇ. Hk'e te teˇ yanˇ htaˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ k'oˆ hk'e k'awꞈ k'oˆ ve le. Yawˇ hk'e k'oˆ ve yaˇ lehˬ, teˇ hpu k'awꞈ k'oˆ laˇ sheˍ, nawˬ ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha htaꞈ nawˬ maˇ g'a miˬ maˇ g'a lawˬ, k'oˆ leh k'oˆ sheˍ yaˇ. Shehˉ kaꞈ teˇ kaꞈ awˬ hk'aw lo lehˬ, yawˇ mawˬ jaˇ sheˍ, hk'aw peꞈ hk'oˆ lo leh, mehˆ kehˬ lo naˬ tuˬ lo, mountain leh, naˉ lo shiˍ leh naˉ hk'e te taiˉ leh, miˇ hk'aˬ peꞈ ve htaꞈ yawˇ mawˬ piˇ sheˍ yaˇ. Mawˬ ve shiˍ teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui chi ve awˬ miˇ awˬ hponˇ jaˇ sheˍ, miˬ guiˬ chi hk'aˬ peꞈ ve ngaˬ nawˬ htaꞈ pehˬ tuˬ yaˇ oˬ, nawˬ ngaˬ htaꞈ piˇ ve k'oˆ leh, Saˍtanˍ yawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ k'oˆ ve sheˍ yaˇ oˬ tehꞈ. Hk'e te teˇ yanˇ htaˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ k'oˆ hk'e k'oˆ ve sheˍ, G'uiˬsha ha lehˬ a kuˬ baˬ piˇ lawˬ. Yawˇ ha lehˬ g'a chiˇ mvuh, yawˇ ve kaꞈ lehˬ g'a te ve lawˬ. Yawˇ k'awꞈ k'oˆ ve lehˬ, Saˍtanˍ tawˇ kaˇ ve k'oˆ leh k'oˆ sheˍ yaˇ. Hk'e te yanˇ htaˇ Saˍtanˍ ve tawˇ kaˇ leh sheˍ yaˇ lehˬ, chi teˇ yanˇ htaˇ yawˇ ve mvuhˇ naw ma cawˬ yaˇ le la leh yawˇ haꞈ caˍ tuˬ tawˍ ve sheˍ yaˇ oˬ. Chi a dawˇ mawˇ shiˍ teˇ yanˇ htaˇ a shaꞈ ve na tuˬ pa oˬ, a nyi Hkriꞈ yaˇ awˬ hk'aw lo le a teꞈ pawˆ teˇ yanˇ ve beˬ shiˍ lawˬ shiˍ teˇ hpaˍ le, g'a tawˍ daꞈ g'a hpuˇ daꞈ leh g'a te chehˇ yaˇ oˬ leh, chi ve ha g'a mawˬ chehˇ yaˇ oˬ. Chi pa taw a nyi kiˇ hkanˍ g'a tuˬ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'a shuˍ liꞈ hpu awˬ hk'aw lo lehˬ, sehˉ law chi, sehˉ chi chi teˇ ma hk'a shuˍ g'a cawˬ laˬ ve sheˍ yaˇ a nyi awˬ hk'aw lo lehˬ, hk'aˬ htaˇ liꞈ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ a nyi awˬ hk'aw lo g'a cawˬ laˬ ve yaˇ oˬ. Liꞈ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ a nyi geh lo cawˬ chehˇ ve, beˬ shiˍ lawˬ shiˍ awˬ ceuˬ chi teˇ hk'a peu ve ha le a, a nyi heˆ bon g'a sheˍ yaˇ oˬ lehˬ, ca dawˇ nawˇ sheˍ. Aˬ nyi chaw yaˇ hpehꞈ teˇ yanˇ htaˇ awˬ yanˇ k'o leh Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ aˬ nyi k'oˆ ve, aˬ nyi k'oˆ hk'e te, chaw g'a g'a tawˆ le leh, chaw g'a maˇ g'a mehˍ leh dawˇ nawˇ teˇ yanˇ htaˇ leh, miˬguiˬ hk'a peu-eˬ ve a shaw pehˍ la g'oˇ shehˍ, miˬ awˬ hk'aw lo hk'a peu-eˬ shaw pehˍ la g'oˇ shehˍ, chaw yaˇ awˬ chi hk'e ve a heˍ gaˇ heˍ nyi ma cawˇ heˍ jaˇ leh, dawˇ nawˇ sheˍ teˇ yanˇ htaˇ leh awˬ suhˍ shaˍ hpawˇ lo, awˬ suhˍ shaˍ hpawˇ lo dawˇ nawˇ teˇ yanˇ htaˇ, miˬguiˬ Jawˇmawˇ ve aˬ nyi heˆ chi ve ha shaw pehˍ la g'oˇ chehˇ ve, aˬ nyi chaw yaˇ ve awˬ g'aˇ nuˇ sheˍ cawˇ ve yaˇ mawˬ leh hk'e maˇ k'oˆ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ awˬ pa ve kanˉ te chehˇ ve pa taw, yawˇ ve kanˉ ha g'a piˇ ve sheˍ jaˇ, g'a te piˇ sheˍ jaˇ ve yawˇ k'oˆ laˇ sheˍ. Awˬ yanˇ maˇ g'a sheˍ teˇ yanˇ htaˇ yawˇ hk'oˆ hk'e, nyiˇ ha k'oˆ hk'e yawˇ htaꞈ chehˇ leh, yawˇ heˆ te maˇ g'a leh, chi hk'e ve ha tawˍ daꞈ g'aˇ tuˬ lehˬ, aˬ nyi heˆ k'oˆ hk'e g'a te ve k'oˆ ve, a ciˉ aˬ nyi heˆ k'oˆ laˇ sheˍ hk'a shuˍ, ngaˬ ve hpu g'aw laˬ teˇ hk'a shuˍ, awˬ ha hpu lehˬ, kawˇ shiˍ chi ve aˬ nyi heˆ awˬ hk'aw lo g'a cawˬ ve sheˍ jaˇ-oˬ. Oˇ ve ha cawˬ chehˇ ve, aˬ nyi heˆ beˬ shiˍ lawˬ shiˍ maˇ k'oˆ leh, awˬ ceuˬ chi hk'a peu-eˬ ve ha teˇ pawˆ teˇ yanˇ ve g'aˇ hpehꞈ jaˇ leh, oˇ hk'e ve ha cawˬ sheˍ teˇ yanˇ htaˇ g'aˇ hpehꞈ jaˇ-oˬ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ aˬ nyi heˆ awˬ hk'aw lo, aˬ nyi heˆ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ aˬ nyi heˆ g'a caˉ daꞈ ve law hk'aˬ htaˇ leh yawˇ awˬ hk'aw lo g'a chehˇ ve law leh, yawˇ awˬ hk'aw lo yawˇ ha mawˬ leh, yawˇ ha mawˬ leh teˇ nyi peuˬ teˇ nyi a shaꞈ g'a te sheˍ jaˇ. Hk'e te hteˆ, hk'e te chehˇ teˇ yanˇ htaˇ awˬ hk'aw lo lehˬ, G'uiˬsha ve aˬ nyi heˆ haꞈ kaꞈ leh yawˇ kaꞈ tuˬ yaˇ-oˬ leh, hk'e te yaˇ miˇ leh lo, tawˇ paˍ haˉ naˬ maˇ heˆ leh, story leh teˇ cawˬ ve yaˇ, chi a k'oˆ laˇ taˍ haˉ lo leh, teˇ nyi htaˇ awˬ pa, awˬ yaˇ paˍ leh awˬ pa, yaˇ paˍ nehˬ leh awˬ pa nyi leh, mawˇ ciˇ leh, teˇ kaˆ lo ha lo k'ai naˬ maˇ heˆ ve, kaˆ lo k'ai tuˬ naˬ maˇ shiˍ leh yaˇ k'awꞈ kaꞈ lo. Hk'e pa taw, awˬ pa awˬ g'aw leh awˬ yaˇ taˇ ciˇ ve leh, g'aw leh k'ai ceˇ yaˇ k'awꞈ kaꞈ lo. K'ai k'ai lo co yaˇ k'awꞈ teˇ kaˆ lo k'ai leh, chaw teˇ moˍ la paˇ ceˇ leh, la leh nyi heˆ mawˇ shiˍ yaˇ htaˇ k'oˆ ve, mawˇ shiˍ yaˇ caˇ awˬ yaˇ awˬ ciˉ leh awˬ pa Awˬ g'aw shiˍ tuˬ ve laˬ. Awˬ pa awˬ ciˉ ve cawˬ, a htoꞈ te ve awˬ pa awˬ g'aˇ nuˇ leh, awˬ g'aˇ maˇ cawˬ ve k'oˆ te awˬ yaˇ awˬ g'aˇ heˆ maˇ kaꞈ g'aw shiˍ leh ciˉ tuˬ ve laˬ leh, k'oˆ ve yaˇ leh chaw leh, oˇ hk'e te k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ lehˬ, teˇ pawˆ lehˬ, yehˇ shu ke jawˇ heˆ ke k'oˆ ve pa taw leh, awˬ pa ciˉ leh awˬ g'aˇ awˬ yaˇ g'aw ve ceh teˇ pawˆ, g'aw leh k'ai k'ai tuˬ yaˇ k'o, teˇ kaˆ lo k'ai leh, chaw teˇ moˍ la paˇ ceˇ, la leh mawˇ leh hk'e k'oˆ ve ceˇ, mawˇ shiˍ awˬ pa awˬ ciˉ ve awˬ yaˇ awˬ g'aw leh, hk'e k'oˆ te ve hk'e te, awˬ g'aˇ cawˬ sheˍ, awˬ pa awˬ yaˇ maˇ, hk'e te maˇ te cawˇ haw leh k'oˆ ve, k'awꞈ k'oˆ ve ceˇ teˇ g'aˇ, k'awꞈ maˇ shuˍ daꞈ leh, hk'aˬ htaˇ leh te mehˆ te maˇ awˬ yaˇ ciˉ a hk'a shuˍ a, awˬ pa ciˉ a hk'a shuˍ a shu laˇ ve, oˇ hk'e yaˇ k'awꞈ lo leh, hk'e pa taw leh, shaˍ k'oˆ teˇ pawˆ kaꞈ leh, nyi ma maˇ ciˉ ceˇ mehˍ. Mvuhˇ ve hkiˬ kuˉ hpehꞈ leh, mvuhˇ ve maˇ ve kaꞈ lo, hk'e leh, biˇ leh ve, taˉ ve k'ai tuˬ ve ceˇ ve mvuhˇ ve awˬ leh, teˇ g'aˇ teˇ pawˆ awˬ yaˇ paˍ lo awˬ pa lo, hk'e leh ka ka naˉ teˇ hkiˬ lo kaꞈ mehˆ k'awꞈ chaw teˇ moˍ la ve ca ve ceˇ. A, nawˬ shiˍ mvuhˇ ciˉ tuˬ ve, awˬ pa leh awˬ yaˇ maˇ taˉ g'a tuˬ a htoꞈ ma teꞈ tuˬ ve a, ciˉ maˇ ve k'oˆ leh k'oˆ ve ceˇ leh, ciˉ tuˬ te laˬ nawˉ mvuhˇ ciˉ tuˬ ve te maˇ ciˉ ve k'oˆ ve ceˇ, taˉ shiˍ leh e tuˬ ve. Hk'oˆ hk'e te a, shu k'oˆ ve ca, shu k'oˆ ve yaˇ tuˬ maˇ maˇ leh, hk'e pa taw leh, dawˇ leh, chi ve hk'oˆ ve k'oˆ chehˇ ve, a shaˍ ve pa aˬ miˇ Hkriꞈ yaˇ ve awˬ hk'aw lo le, chaw teˇ hpaˍ-oˬ, teˇ ceuˬ mehˆ teˇ ceuˬ a nyi a kuˉ tuˬ yaˇ leh, paˍ a, teˇ ceuˬ mehˆ teˇ ceuˬ a nyi a kuˉ tuˬ yaˇ. Hk'e maˇ k'oˆ leh, yaꞈ chi nyi heˆ ve, oˇ ve ha mawˬ ve ceh a htaˇ leh, nyi heˆ kaꞈ, nyi heˆ ve teꞈ chehˇ yaˇ ve. Hk'oˆ hk'e te le, chaw yaˇ-oˬ, nyi heˆ maˇ daꞈ, teˇ ceuˬ hpehꞈ yaˇ leh, mawˬ ve ceh a htaˇ leh, hk'e mehˆ teˇ ceuˬ mehˉ teˇ ceuˬ awˬ te ve cawˇ cawˇ-e leh, hk'e maˇ k'oˆ cawˇ-e leh, teˇ g'aˇ mehˉ teˇ g'aˇ chiˇ toˇ-e ve, hk'e te mawˇ le, chiˇ toˇ te la chiˇ toˇ-e hk'e te ve mawˇ taˇ chiˇ toˇ le a, yaꞈ nyi k'oˆ kuiˬ cawˬ ve a. Hkriꞈ awˬ hk'aw lo le chehˇ ve leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo chehˇ ve pa ha maˇ cawˬ leh maˇ k'oˆ-a ve leh, beˬ shiˍ lawˬ shiˍ-a, maˇ hpuˇ maˇ tawˍ daꞈ leh maˇ k'oˆ-a, cawˇ sheˍ yaˇ leh, shu daꞈ maˇ daꞈ le, a nyi heˆ tiˉ cawˇ maˇ cawˇ le, teˇ ceuˬ mehˉ teˇ ceuˬ a nyi heˆ k'oˆ tuˬ yaˇ-oˬ leh, hk'e le a nyi heˆ g'i hkanˍ leh, g'uˇ suhˍ hpawˇ lo G'uiˬsha ve kanˉ haˉ te g'a tuˬ, yawˇ ve htaꞈ cuˇ caˇ leh teꞈ cawˇ sheˍ yaˇ-oˬ leh, chi hk'e ve a k'oˆ chehˇ ve a. Yeˍsuˆ Hkriꞈ le yawˇ Saˍtanˍ ve tawˇ hkawˇ a maˇ na-o, yawˇ awˬ pa ve tawˇ hkawˇ a na leh kanˉ te chehˇ ve a. Hk'e mehˉ yaꞈ chi k'oˆ-e tehꞈ yawˇ caˇ tuˬ teˇ maˇ cawˬ-e yawˇ ve suhˍ teˇ suhˍ suhˍ lawn maˇ law te lo, caˇ tuˬ dawˬ tuˬ maˇ cawˬ tehꞈ taw leh, awˬ suhˍ awˬ shaˍ hpawˇ lo awˬ g'aˇ nuˇ jaˇ ve kaꞈ leh yawˇ leh, yawˇ tawˇ maw te yaˇ caˇ yawˇ le teˇ g'aˇ chehˇ hk'aˬ mawˇ le leh, yawˇ le G'uiˬsha hpehꞈ g'a. Hk'e le yawˇ maˇ te k'oˆ ve htaꞈ maˇ te, yawˇ ve awˬ pa ve kanˉ haˉ a loˍ htaꞈ te piˇ tuˬ laˇ shehˍ pa taw hk'e ve htaꞈ te yaˇ-oˬ leh, chi ve htaꞈ a nyi heˆ Hkriꞈ yaˇ awˬ hk'aw lo yaˇ henˇ yuˬ leh g'uˇ suhˍ hpawˇ lo G'uiˬsha yawˇ ve kanˉ haˉ cuˇ caˇ leh teꞈ k'ai cawˇ sheˍ yaˇ-oˬ leh, liꞈ hpu awˬ hk'aw lo maˇ shehˍ hkaˇ suh awˬ tehˬ awˬ na, a nyi le daꞈ sheˍ awˬ suhˍ lo Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ leh k'o hpehꞈ ve leh, teˇ ceuˬ leh g'a kaꞈ k'oˆ sheˍ awˬ hk'aw lo maˇ biˇ maˇ lawˬ sheˍ yaˇ htaˇ, taˍ haˉ leh biˇ sheˍ lawˬ sheˍ awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ, G'uiˬsha lo cawˇ sheˍ ve g'uˇ suhˍ hpawˇ lo henˇ yuˬ cawˇ tuˬ leh, G'uiˬsha ve kanˉ haˉ teꞈ k'ai cawˇ sheˍ yaˇ-oˬ leh, awˬ g'aˇ hpehꞈ sheˍ yaˇ-oˬ. G'uiˬsha nyi awˬ hk'aw lo co co na piˇ-oˆ.